Mishia gbɛi ji Nii Ameni. Ameni. Nakai ji bɔ ni Ga, Gamɛi tsɛɔ lɛ. Saa na Nkranfoɔ frɛ no. Shi Fantemɛi tsɛɔ lɛ Nii Amenyi. Amenyi. Mi nɛ. Me nie. Now, mɔ ni kɛɛ akɛ Fantenyo ji mi. Mese Fanteni ne me. Afɔ mi yɛ Ga. Yɛwoo me wɔ Nkran. Ni mileee mimaŋ. Mennim me kurom. Miyako mimaŋ da. Me kurom koraa menkɔɔ hɔ da. Miyako jɛmɛ da, mileee jɛmɛ da. Mennim hɔ. Shi mimaŋ diɛŋtsɛ ji ŋwɛi ni mile ŋwɛi. Me man ankasa yɛ soro hɔ deɛ minim. Ŋwɛi ji mɔ dɔ ji ŋwɛi fo. Ɛnti ɛsoro na yɛde yɛn adwene asi hɔ. Mida yɛ kpokpai nɛɛ mli, afɔ mi yɛ, mimami yɛ biɛ, afɔ mi yɛ Alhaji. Yɛwoo me wɔ Alhaji. Ni mida yɛ kpokpai amli. Menyini wɔ mantam hɔ a. Mimami yagba yɛ Chorkor, hewɔ ekɛ mi tee gbala. Me maame kɔɔ awareɛ wɔ Chorkor, nti ɔde me kɔɔ awareɛ wɔ hɔ. Hewɔ nakai ji bɔ ni fee ni miba de Chorkor. Saa na ɛyɛ na mepue mu wɔ Chorkor. Ni miye afi, afi 17 loo 18, 17 or 18 years, miyɛ secondary school. 17 anaa 18 years, mewɔ secondary school. Ni mikɛ Yesu kpe. Me ne Yesu hyiaeɛ. Ni naa bɔ ni fee ni mikɛ Yesu kpe. Sei na ɛyɛɛ yɛ na me ne Owura Yesu hyiaeɛ. Miyɛ mami ko yɛ biɛ ni mikɛ lɛ sɔleɔ maŋkɛ maŋkɛ, mishweɔ eyi kwraa. Auntie Mercy. Auntie Mercy, Yehowa ajɔɔ bo. Auntie, mifɔ, mifɔ ni de ko ni mɔ fɛɛ mɔ ana bo. Amen. Yehowa ajɔɔ bo waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Mɔ ni kɛ lɛ ba biɛ, mishiatsɛ ni. Deɛ ɔde no baa yɛ me fie wura. Ni wɔgbekɛbii ashi yɛ nakai, mishiatsɛ, amɛfɛɛ amɛhiɛ ejɔ. Yɛn nkwadaa bi mu, me fie wura no ne. Hewɔ amɛdamɔ, amɛdamɔ kpokpoi ko nɛkɛ ni amɛfee diŋŋ, mɔ ko kɛ amɛ miiwie. Ɔmo ayɛ dinn na obi di. Nɔ ni yɔɔ mishiatsɛ lɛ, esa ni eyɛ biɛ ni ebanu bɔ ni fee ni ele yiwala. Ɔwɔ ha. Mɔ ko kɛ amɛ miiwie. Ni mi miho ni miya rap. Metwa mu akɔ rap. Secondary school boy ni rap, okay, ni rap wa, aba invite mi ni miya rap. Wɔwo jeans agbo kɛ shirt agbo. Miya ni miya rap nɔ, ni nakai. Wɔbii nɛɛ ni le amɛ nɛɛ, mɔ ko kɛ amɛ miiwie ni amɛfee diŋŋ. Hewɔ miteke gɔta kɛ nane kome. Ni mabo nɔ ni awieɔ toi fioo. Nakai gbɛ nɔ ni etsɔ, 5 minutes. Saa kwan no so na ɛfaeɛ. Ni akɛhere miyiwala. 5 minutes. 5 minutes. Nyɔŋmɔ ha mi gbɛnaa ni mifa gbɛ kɛtee Port Harcourt. Wɔ mmerɛ mu Nyame maa me akwannya metu. Miyɛ Port Harcourt ni Nyɔŋmɔ kɛɛ mi akɛ miku sɛɛ ni miba Ga ni mibaje nitsumɔ shishi. Sɛ mensan m'akyi mma Nkran mmɛhyɛ dwumadie ase. Ni mfoniri ni Nyɔŋmɔ kɛha mi ji enɛ. Mfoni a Nyame de maa me nie. Mina ni atatu ekpa mɔ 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 mli, Nyɔŋmɔ kpala amɛ kɛ atatu, atatu ewo. Ni atatu eya. Shi Nyɔŋmɔ webii komɛi ekpe sɛɛ. Nyame nkurɔfoɔ no bi aka akyire. Ni Nyɔŋmɔ kɛɛ miku sɛɛ ni miba Ga. Ni mibalo ewebii anɔ, mibakpala ewebii anɔ. Enɛ ji nɔ ni kɛ mi jɛ Port Harcourt kɛ miku sɛɛ. Kɛba Ghana, miye one year Port Harcourt. Ni kɛɛ osɔfo akɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ, osɔfo lɛ ha gbɛ ni maba kɔkɔɔkɔ. In fact, eye one year dani mishi miba because eshi asafo, sɔlemɔ lɛ eha mi etee South Africa ni midamɔ sɔlemɔ naa. Almost a year ni sɔlemɔ shwere, sɔlemɔ yaa nɔ. Asɔre no kɔ so. Minu yɛ toiŋ ni mɔ ko kɛɛ lɛ akɛ, Oga, this man, if you allow him to go, Oga, he no go be good o. Bɛ Anagomɛi awiemɔ eko. Shi ahiɛ mi, ahiɛ mi ni eha mi gbɛ, nakai hiɛ dɔ akɛ maba. Ni mihi gbɛ miba Ga. Ni miyɛ gbɛ nɔ ni miba. Ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, ba ŋshɔ naagbɛ. Come to the people by the way of the sea. For those living in darkness have seen a great light. Yehowa kɛɛ ba ŋshɔ naagbɛ. Ejaakɛ mɛi ni ta duŋ kapiti mli, amɛna la kpele. No mli ni miyɛ biɛ nɛɛ, blɔfo lilɛi ji nɔ ni yɔɔ, oblanyo ni eya school ni lɛ wɔ. Mishiɛɔ blɔfo, mishiɛɔ blɔfo ni obaakɛɛ ni akɛ blɔfo fɔ mi. Shi akɛ miba ŋshɔ naagbɛ. Miba ŋshɔ naagbɛ, mibana blɔfomɛi, mibana Gamɛi. Enɛ ji nɔ ni ha ni mibɔi Ga mli shiɛmɔ. Mehyɛɛ aseɛ kasa wɔ Nkran. Ejaakɛ tsɔɔlɔ ji mi tsutsu. Ni tsɔɔlɔ fɛɛ tsɔɔlɔ, etsui shwɛ ji akɛ enikaselɔi lɛ baanu nɔ ni ewieɔ shishi. Hewɔ eha ni mishweɔ, aloo tsɔɔlɔ baashwe akɛ ba kpele kɛ shi ni efee mlɛo, eha mɛi ni boɔ lɛ toi koni amɛle nɔ ni ewieɔ. Enɛ ha ni mibabɔi shi koni ewiemɔ, asafo ni Nyɔŋmɔ kɛha mi, amɛlilɛi fo kɛ wiemɔ. Asafo Nyame de maa me, mehyɛɛ aseɛ kaa ɔmo kurom kasa ankasa. Ni mibɔi Ga shiɛmɔ yɛ Ga mli lɛ, ni jeee misu ni hewɔ. Daa Hɔgbaa mikɔɔ lilɛi. Mikɛtoɔ yɛ mɔ ko mɔ ko naa. Ni yakɔ yɛ biɛ ni oshiɛ ni okɔɔ lilɛi daa shi. Daa Hɔgbaa kɛ mishiɛ Ga mli, because jeee no kã lilɛi nɔ hewɔ. Mikɛbata biɛ ni mijwɛŋ yɛ blɔfo mli. Besi nnɛ medwene wɔ borɔfo. Shi mijieɔ naa yɛ Ga mli kɛmaa yi. Na meyi ano wɔ Nkran no mu. Hewɔ mikɔɔ lilɛi daa Hɔgbaa. Meka me tɛkyerɛma. Hewɔ kɛ onu akɛ Yesu shwie la shi yɛ sɛŋmɔtso lɛ nɔ, mi hu mishwie nɔ shi yɛ pulpit lɛ nɔ. Yesu de ne mogya agu asɛnnua so, me nso mede me deɛ agu. Hewɔ nɛkɛ ji bɔ ni efee ni Ga, ililɛi ba mɔ Ga. Ɛna me tɛkyerɛma asɔ Nkran. Na asɔfo ebi, ɔsɔfo John, ɔsɔfo. Osɔfo John, osɔfo Rich. Amɛkaiɔ be, kɛ mishiɛ Ga, no amɛhaa mi wiemɔ, kɛ ŋka yɛ he ko. Ka wɔ baabi a. Amɛ amɛfee nii yɛ mi kɛ Ga wiemɔ. Hewɔ, nɔ ni atsɛɔ lɛ dromɔ. Mɔ ko baakɛɛ akɛ osɔfo Ga dromɔ ni. Efeɔ mi akɛ gbɔmɔ he mɔdɛŋbɔɔ fata dromɔ he fioo. Ɛyɛ me sɛ nipa mmɔdenbɔ ka adom no ho kakra. Dromɔ ebaa anihao nɔ. Adom mma anihaw ni. Nɔ fɛɛ nɔ ni obaatsi ohiɛ, ni obaati ohe, ni obaabɔ he mɔdɛŋ yɛ he, Nyɔŋmɔ baadro bo yɛ he. Biribi a wobɛti w'ani akeka wo ho abɔ wo mmɔden, Nyame bɛdom wo. Hewɔ, esa ni wɔle nɔ ni ji the whole concept of grace, esa ni. Ɛwɔ sɛ yɛte aseɛ. Wɔkɔle yɛ mli ni wɔnu shishi jogbaŋŋ. Because mɔ ko baanyɛ ni aka aha mɔ ko dromɔ bɛ. Eni ne hɔ ela gba ni dromɔ ba je no, efee lɛ mɔ. He ni obɔ he mɔdɛŋ yɛ, Nyɔŋmɔ dro bo yɛ. Baabi a wobɔ wo mmɔden wɔ, Nyame dom wo. He ni obɔ he mɔdɛŋ yɛ, Nyɔŋmɔ dro bo yɛ. Hewɔ nɛkɛ ji bɔ ni fee ni Nyɔŋmɔ ha mi. Sei na ɛyɛɛ yɛ a. Dromɔ yɛ Ga wiemɔ mli. Nyame maa me adom wɔ Nkran kasa no mu. Ni sɛɛ afi lɛ. Last year no. Wɔkɛɛ wɔtsɛ Ga branches kpaanyɔ. Yɛse yɛatete Nkran asafo bebree. Ni yɛ wɔ Ga maŋ sateŋ yɛ wɔ shika gbɛjianɔtoo. Yɛsi kasa. Yɛ naagba fioo. Ɛyɛ ɔhaw kakra. Wɔkɛɛ wɔkɛ blɔfo baafata he afi nɛɛ mli. Koni blɔfomɛi awa wɔ. Wɔkɛmiifee he koni wɔ Ga Bible School lɛ baadamɔ shi jogbaŋŋ. Ni fee sɛɛ kɛ abaagbele nitsumɔi anaa, maba majie nitsɔɔmɔi ni yɔɔ wɔ Ga Bible School lɛ mli. Mɛkyerɛkyerɛ, kyerɛkyerɛ wɔ Bible school no mu. Shi yiŋtoo krɛdɛɛ ni kpele nɛkɛ nii nɛɛ naagbelemɔ naa ji Ga Bible School. Nkran Bible School. Koni wɔ Gamɛi wɔnyɛ wɔ-organize wɔ. Yɛnhyehyɛ yɛn ho. Daa nɛɛ ŋkɛɔ osɔfo ni Nyɔŋmɔ kɛha mi akɛ minako ayɛ Ga Bible School yɛ he ko. Minnyaa nka yɛwɔ Nkran Bible School baabi. Ni miheɔ miyeɔ akɛ Nyɔŋmɔ yɛ gbɛhe eha wɔ akɛ asafo yɛ maŋsɛɛ, ablotsi. Nyame wɔ kwan ma yɛn ɛwɔ amannɔne sɛ. Yɛ South Africa ni mita airport, ni mimɛ ni abawo mi nɔ, Nyɔŋmɔ kɛɛ mi akɛ, twɛn ama abɛfa me, yɛ gbɛhe yɛ maŋ nɛɛ. Nyame sɛ mowɔ kwan ɛwɔ. Miheɔ miyeɔ akɛ Divine Flow, wɔyɛ gbɛhe yɛ maŋsɛɛ. Divine Flow wɔ akwannya wɔ amannɔne. Shi Nyɔŋmɔ kɛɛ yɛ be nɛɛ mli wɔyeli wɔhe yɛ Ga he. Nyame se wɔ saa mmerɛ mu yɛbɔ yɛn ho mmɔden wɔ Nkran no mu. Wɔmiifee Ga he nii. Nti yɛbɔ Nkran ho. Mmɔden. Wɔ, biɛ nɛɛ naa ni wɔgbele yɔɔ. Aha yɛabie. Ga Bible School lɛ titri. Nkran Bible School no. Jeee Ga pɛ kɛkɛ. Ɛnyɛ Nkran no. Agbele nibii krokomɛi anaa. Ebuebue nneɛma foforɔ. Shi Ga Bible School lɛ ji nɔ ni wɔkɛba biɛ nɛɛ. Nkran Bible School no yɛde ba ha. Wɔfee lɛ free. Na yɛyɛ no free. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ kɛ Ga he suɔmɔ ewo wɔtsui mli. Nyame de Nkran no ho dɔ ahyɛ yɛn akoma. Can you imagine akɛ ko mifa gbɛ fioo, miyatao shika fioo kɛba. Metu kwan akɔhwɛ sika kakra. Shi kɛ mifa gbɛ. Metu kwan a. Ni mitee ni miwie Blɔfo lɛ. Mekɔ na meka. Bɛ Ga mba nilɛi nɔ. Na Nkran no ba me tɛkyerɛma so. Na mi ni damɔ pulpit nɔ ni miwie Blɔfo ni mishi. Kɛkɛ Ga mba nilɛi nɔ. Kɛkɛ miwie Ga. Na maka Nkran. Ga, Nyɔŋmɔ kɛ Ga he suɔmɔ ewo mitsui. Nyame de Nkran no ho dɔ ahyɛ m'akoma mu. Yɛ wɔsɛɛ afi ni baaba, kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ, wɔba-fund, wɔtsɛ nyɛ fɛɛ wɔbagbele woji anaa. Next year, Nyame ma yɛn kwan a, yɛbɛto nsa afrɛ mo abɛbue nhoma no. Shi wolo fɛɛ wolo ni wɔbaaŋma yɛ Blɔfo mli lɛ. Nhoma biara a yɛkyerɛ wɔ Borɔfo kasa. Enyɛmi nɔ yɛ Ga mli ba, kɛ lɛ baanyiɛ. Ɛwɔ Nkran mu ɛne no bɛnante. Lɔ ni wɔ woji ni wɔyɛ, jwere shi lolo. Yɛn nhoma a yɛwɔ bi gu hɔ. Ŋmɛnɛ woji yɛ nɔ mɔ naa, Nyɔŋmɔ dromɔ naa. Nyame adom ewie nhoma yi. Shi wɔmiitao wɔkɛba Ga mli. Yɛpɛ sɛ yɛfa mmra. Koni Ga nɔ anyiɛ. Na Nkran deɛ no. Ejaakɛ Ga wiemɔ, nɔ ko ni. Esiane sɛ Nkran kasa no yɛ biribi. Miheɔ miyeɔ akɛ Nyɔŋmɔ, Ganyo ni. Nyame yɛ Nkranni. Amen. Ɔyɛ Nkranni. Nyɔŋmɔ, jeee Ayigbenyo ni, jeee Tsuinyo ni. Ɔyɛ Nkranni. Nyɔŋmɔ, Ganyo ni. Ɔyɛ Nkranni ankasa. Ewɔ kɛ wɔdɔ Ga. Ɔse yɛnni mmere wɔ Nkran. Bɛ kɛ wɔta shi yɛ biɛ nɛɛ. Yɛte ha. Nyɔŋmɔ mli ninaa. Nyame mu adehunu. Kɔmi ni wiɛ Bible school yi ko yɛ, ko yɛ maŋ nɛɛ mli ko mifee Bible school kwraa. Bible school wɔ Nkran. Misumɔɔ hejɔlɛ waa. Anka menyɛ, mepɛ ahotɔ paa. Mina he yɛ fɛo kpakpa nso matere jatsu ma ko machine gun. Me yere ho yɛ fɛ ankasa, mempɛ sɛ mesoa adesoa bi awu agya no. Ejaakɛ mɔ ko yɛ nɛɛ kɛ osɔfo nɛɛ kɛ gu eŋa ma. Obi wɔ hɔ ka sɛ ɔsɔfo wu a ne yere ɔbɛka ho, obi abɛka ho. Ayi, mɛtena ase atena me yere ho. Ewɔ, Inako ayɛ Ga Bible School. Ofainɛ, ayɛ Ga Bible School yɛ he ko ni Ga krɔŋŋ ji nɔ ni atsɔɔ yɛ jɛmɛ? Bible School baabi anaa, wɔka nkyerɛ. Yoo, ayɛ he ko yɛ he ko naa. Yɛwɔ baabi ɛwɔ hɔ. No hewɔ ni mifeɔ nɔ ni mifeɔ, no hewɔ ni mifako gbɛ. No hewɔ ni miyɔɔ Ga, manyɛ mafa gbɛ. Wɔfaa gbɛ daa afi. Metu kwan afe biara. Shi wɔkɛ fɛɛ to sɛɛ. Yɛde ne nyinaa to akyi. Koni Ga adamɔ shi. Na Nkran. Ni wɔmiisumɔ Ga waa. Na yɛdɔ Nkran paa. Wɔmiisumɔ Gamɛi. Yɛdɔ Nkran. Kɛ Ga wiemɔ. Ɛne Nkran kasa. Wɔmiitao ni Nyɔŋmɔ wiemɔ. Yɛpɛ sɛ Nkran kasa. Atsukɔ Ga wiemɔ. Ɛmpu Nkran kasa. Koni Ga wiemɔ akɔ emama kpakpa lɛ. Na Nkran kasa no mfa ne ntoma. Wɔda shi ba. Amen. Wei. Hewɔ ni wɔbua wɔhe. Nti na yɛn nyinaa yɛahyia mu. Wɔbli ninamɔ. Nyame mu adehunu. Jeee hewoo ninamɔ. Ɛnyɛ nkyerɛmu adehunu. Jeee mɔ ko ni susuɔ akɛ nɔ ko feemɔ lɛ ebafee, dabi. Nyɔŋmɔ ni ha wɔ nakai ninamɔ. Nyame na ɛma yɛn saa adehunu. Wɔkɛ opia yɛ gbɛ ko fɛɛ gbɛ ko nɔ. Pia wɔ ɛkwan biara so a. Obaanu nibii wɔtao wɔfee, ekolɛ Nyɔŋmɔ baatsɔɔ bo akɛ nibii komɛi hia wɔ ni ohe oke. Ɛnyɛ ho hia, wobɛtɔ akyɛ yɛn. Kɛji ofee nɔ ko tamɔ nakai, odu yɛ shikpɔŋ kpakpa nɔ. Woyɛ biribi saa, Yehowa ajɔɔ nyɛ fɛɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Yehowa nhyira mo nyinaa. Amen. Wow, tɔde, tɔde.